Hene mai thokla gain yakpe oba phunglak pokhe. Hene mai thokla gain yakpe oba phunglak pokhe. Hetsang pongsang mendukmana kusi wepa lunglak pokhe. Hene mai thokla gain yakpe oba phunglak pokhe. Hetsang pongsang mendukmana kusi wepa lunglak pokhe. Naga sebe masinge, naga thobo pobo bokhe. Naga sebe masinge, naga thobo pobo bokhe. Thejo thejo kedukpa lungma somba lunglak pokhe. Hene mai thokla gain yakpe oba phunglak pokhe. Hetsang pongsang mendukmana kusi wepa lunglak pokhe. Thejo thejo kedukpa lungma somba tunglak pokhe. Kubungmo sa phelare lamdi kemba hingman o. Lamdi kemba hingman o. Kubungmo sa phelare. Kubungmo sa phelare lamdi kemba hingman o. Kusom thotho atoba i konga kubunglak pokhe. Hene mai thokla gain yakpe oba phunglak pokhe. Hetsang pongsang mendukmana kusi wepa lunglak pokhe. Thejo thejo kedukpa lungma somba tunglak pokhe. Kede gebe thiyensang ningwa pogu ko sehke kon kunum ser. Kede gebe thiyensang ningwa pogu ko sehke. Thiyen tang menungmana kokphe aba chunglak pokhe. Hene mai thokla gain yakpe oba phunglak pokhe. Hetsang pongsang mendukmana kusi wepa lunglak pokhe. Thejo thejo kedukpa lungma somba tunglak pokhe. Hene mai thokla gain yakpe oba